Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Taha e kaina ne kua vela ai ke he maaga ko Alofi, mo e kua kamata tuai e tau kumikumiaga he faahi gahua tamate afi mo e faahi gahua leoleo. Ne fakaulu ai e pepa hokotaki ke uaaki ha Niue ke lata ai mo e tau matagahua hikihikiaga he matagi. Fakahoko ai e taha fonoaga ke lata mo e pepa fakagahua ma e tau lekua tupu fakaofo. Kua heke tuai e kaloama mo e lahi e fiafia he tau tagata he motu. Hane fai kumikumi e faahi gahua tamate afi mo e faahi gahua leoleo ke he taha fale ne kua vela ai ke he loto taone i Alofi ke he pogipogi Aho Lotu. Ko e kaina nei ke he palia i Peta ne kua talahau ai he falu tau tagata ne kua nonofo tata atu ki ai, kua kitia ai e afi ne kua puho, mo e hokotaki ai ke he faahi gahua tamate afi, pihia foki mo e faahi gahua leoleo. Hohoko atu ai e matakau pukeata mo e kitia kua fita ni e lahi he afi, ka e lali fakamalolō e tau tagata gahua ke kitia ko e maeke nakai ha mena ke hao mai mo e lali foki ke tamate ai e afi. Ne hohoko atu ai ke he matakavi nei ke he aho i ne afi, mo e fakatutala ai ki a lautolu ne kua gahua mo e kumikumi ke iloa ko e heigoa e mena ne kua tupu. Pogipogi ni nei, ne fuafua atu ke he tulā 3 pogipogi ne hoko mai e kau afi ke tamate e afi e fale, mo e ne hoko mai a mautolu ke he afi kua oti tuai e laulahi e fale kua fita e vela. Ko mautolu ni e tau laliaga ke lali ni ke puipui, mua atu ke he tau kalakala, mo e lali ni ke tamate e afi ke he fale mo e ko e heigoa ni ha tau mena ne hao ai mo e hao mai ai ke he fale. Ke onoono atu ke tuga ni kitia mautolu ke he tuaga fale, laulahi e fale ke he faahi nei ne, lahi mai ke he faahi nei ne vela ki ai, onoono atu ke he taha faahi fale to mau agaia e tino fale. Ti ko e mautolu onoono ke kamata mai e afi he faahi. Mo e nākai iloa tonu ai ko e heigoa e tau lekua kua vela e fale. Mua atu foki e magaaho ne tupu e tau lekua. Nākai fai tagata foki ne kua iloa, kua nofo mai ke he loto kaina. Ka ni ko e matua fifine kua nofo mai ke he loto kaina, kua nākai ha ia ke he motu e magaaho. Ko lautolu ne kua nonofo tata mai, logona e tuga e papaula e mogo pogipogi. Mo e nākai mahino mo e iloa foki e tau tagata ko e heigoa e tau lekua ne kua tupu, to maeke a lautolu ke o mai ki fafo mo e kitia kua vela e tau kaina he matua fifine nei. Ko e ha mautolu ni kumikumiaga ko e heigoa e kakano kua vela e fale he matua fifine nei, mo e ko e heigoa e mena ne tupu. Ti maeke e afi ke vela e fale mua atu ke he mogo pogipogi ne kua tupu e lekua nei. Kua pā foki e puhala tū ki Peta, nākai hafagi ke he tau tagata ke he laulahi aho i ne afi, ka e fakaatā foki e tau tagata gahua ke taute e tau kumikumiaga. Kua pehē mai e faahi gahua leoleo, kua pā, mo e nākai maeke foki ha tagata ke o atu pule noa ke he loto kaina nei, ato liliu mai e tau pule he kaina. Kaeke kua moua ha tagata kua hū atu pule noa ki ai to tā e hokotaki. Ko e tau manatu tuahā, ko e fai lekua ke he tau kave hila he fale ne kua kamata e afi, ka e amanaki ke iloa tonu ka oti ai e tau kumikumiaga. Ko e faahi tapu nei kua fakaulu ai e tohi hokotaki ke uaaki ha Niue, ke lata mo e tau fakaholoaga matagahua hikihikiaga he matagi. Ko e taha nei e tau fakatokaaga ki lalo hifo he taha maveheaga he matakau he tau motu kau fakalataha, ke lata mo e hikihikiaga he matagi. Ko e maveheaga nei ne fakamooli ai e Niue he tau 96, mo e fakafano atu ai e tohi hokotaki fakamua ke he tau 2001. Kua mole atu ai e 10 e tau he gahua ke pata fakalataha e tau fakakiteaga ke he falu tau matagahua, ke lata mo e hikihikiaga he tau matagi, ne kua taute ai ke he motu. Ko e aho i ne afi ne kua taute ai e taha fakaholoaga ke fakaulu aki e pepa hokotaki nei, mo e maeke ai ke fakatutala mo e Ikipule he faahi Natural Resources ne kua pehē lahi e tau lagomataiaga he motu kau fakalataha ke he motu. Ke lalafi atu ki ai ko e falu a tau lagomatai ne kua moua he motu, tuga e tau tula vai foou ke he tau loto kaina, pihia ni mo e tau lapa hio tāvili malolō hila mai he lā, ke lata mo e mouaaga he tau malolō hila. Ko e matakau nei foki, ne lahi foki e tau lagomatai, kua lagomatai mai ke he motu ha tautolu. Puhala mai foki, ne kitia e tautolu e tau tula vai. Ha ko e manako ha tautolu a motu ke he magahala ia, tau pulotu, mo e tau takitaki he motu, ke fakatūmua e mouaaga he tau vai, tau tula vai. Ti haia ke he magaaho nei, kua kitia e tautolu, kua igatia e tau kaina mo e tau tula vai. Haene amaamanaki ke fakaoti he mahina ka hau. Kua eke foki e pepa nei ke taha puhala ke lagomatai ke tukutuku hifo mo e fakahagahaga mitaki e tau momoui he tau tagata ke totoko atu ai ke hikihikiaga he tau matagi. Ko e adaptation, ko e higoa ia ka, higoa liliu e ka, ko e higoa e tau mena ha tautolu ke taute ke fakahagahaga mitaki e tau momoui ka pehē ka hikihiki ke lata mo e hikihikiaga matagi. Ko e matagahua ke ua aki, ko e mitigation. Ko e higoa e tau mena ha tautolu ne kua lata ke taute ke fakatō lalo, ko e ke ai malikiti hake ki luga e higoa e tau carbon emission ia ka ha, ko e higoa tau gas kona. Ko e higoa ke tolu aki, ko e higoa e tau mena ke lata ke onoono ke fakaako e tau tagata ke maeke ke kitia e tau mena ke taute ka hikihiki e tau matagi, ke tuga ka ko e capacity building. Pihia foki e matagahua ko e higoa ko e awareness, education mo e awareness. Lahi mahaki e vala ha tautolu ne kua he education mo e awareness, ke tuga tau fakaakoaga ha, fakaakoaga ke he tau hikihikiaga he matagi. Ha kua maopoopo tuai e tohi hokotaki ke ua aki a Niue, kua amanaki ai ke fakafano atu ai ke he matakau gahua he UNFCCC, mo e to fenoga atu taha hukui fakatufono ke fakatutala mo lautolu ia. Ne fakahoko ai e taha fono ke fakamaopoopo mo e fakamooli ai e fakaholoaga foou ke lata mo e faahi gahua ne kua tū tonuhia ke he hala vaka foou, ke lata ia mo e matakau ne leveki atu ke he tau lekua tutupu fakalutukia ke he motu ko Niue ke he faahi tapu nei. Ko e hala vaka foou nei, ko e mena kua fakamooli ai he tau kua mole, ti ko e fakamaopoopo nei ke maeke ai ke mailoga e tuaga he matakau leveki ke he tau lekua tutupu fakalutukia ke he motu, ke fakagahua ai e tau matapatu pulega, kua fakamau ki loto he pepa ne fakamooli ai he tau kua mole. Ko e taha puhala foki nei ne maeke ai ke kitia mo e iloa e fakamoleaga he tau tupe fakagahua, ke aua neke fakamole fakahanoa e tau tupe. Ko e fakakatoatoaga e ka ha, e pepa ne fakaulu ai he tau kua mole, ko e Strategic Roadmap for Emergency Management. Ko e pepa nei ne fakaulu ai he tau kua mole, ko e pepa ia ne maeke ke fakakite he tau fakaholoaga gahua he tau tagata ne putoia ai ke he tau lekua tupu fakaofo. Kaeke ke tupu ai e tau lekua fakaofo, kua fita ni iloa ka he tau faahi gahua mo e ha lautolu a tau palana gahua, hohoko mai mo e ha lautolu mo ia, ti kau auloa mo e ha mautolu ke fakagahua e palana ne kua fakatokatoka ai e matakau nei. Ka ai ko e tau fakaholoaga foou. Ka ai ko e tau fakaholoaga foou ai ke pehē kua foou e tau mena ne taute, ko e tau fakaholoaga kua maeke ke fakamalolō aki, ke maeke ai e tau faahi gahua ke kau fakalataha, mo e gahua fakalataha kaeke kua tupu ai taha lekua fakaofo, mo e maeke ke holo mitaki e tau gahua he tau faahi gahua ia. Loga e tau lekua tupu fakaofo ha tautolu ai ne kua onoono a tautolu ki ai. Ko e ke he vela he tau vao, ke he tau afā ne fai holo mai ke he motu nei ha tautolu, ti ko e haia e tau fakaholoaga ha mautolu ne fai lali ke tukutuku, ke mailoga, mo e mau amaamanaki a mautolu, kaeke kua tupu mai taha lekua fakaofo ke he motu nei ha tautolu ko Niue. Ha ha i ai foki falu a tau koloa ne kua foaki mai he matakau tamate afi ha Niu Silani, ke lata mo e matakau tamate afi ha Niue, ko e hukui mai he faahi gahua tamate afi ha Niu Silani ne hoko mai ke he fonoaga ne kua maeke ia ke foaki atu e tau koloa nei, pete ni kua fai magaaho he hoko mai e tau koloa nei ke he motu. Ne fakahoko ai e tau fakatutalaaga ke he Matavai Resort ke he faahi tapu nei, ke fā e aho, mo e kua fakaoti tuai ke he aho nei. Kua kitia ke he tau matagi malolō ne ahiahi mai ke he motu he tau aho kua mole, kua hoko mai foki e vahā heke he tau ika mahuiga ke he motu, ko e kaloama. Kua kitia ai e taha fakamailoga ke he tau fisilili ne kua matala fulufuluola ai ke he tau loto maaga mo e iloa kua monuina e motu, mo e falu maaga he faahi lalo, ha kua heke tuai e kaloama. Ko e ika nei, nākai moua tumau ke he motu, ka e muitua ki ai e falu tala mai he motu, ko e tau matagi malolō mo e vahā he ika ne kua fa felauaki tumau, pete he galo po ke ai heke lahi he falu a tau. Kua fita ni he logona tala mai foki he falu a tau tagata takafaga, kua loga lahi e ika ne kua moua mai he matakavi he matafaga i Avatele, ne kua kitia kua mahuiga lahi ke o atu ki ai ke hī kaloama. Kua mafola e ika nei, ko e kaloama ha kua maeke ai he tau tagata ke o atu ke hī, nākai ni ko lautolu e tau tagata futi ika po ke tau tagata taane. Ne fai fakailoaga foki ne kua moua he faahi fenoga evaeva, ke lata mo lautolu e tau tagata evaeva, ke mailoga, kua pā foki falu a tau matakavi, tuga Hio, ko e tau hala tahi Tuapa, Pofitu mo e matafaga i Avatele, nākai maeke ke o atu ke koukou tahi, ha ko e magahala nei he kaloama. Pehē nā e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Monuina e pō.